Ya, ueh lah ngai mâu sa bơh. Tơña abih bang ƀing ta hiam drơi jan mơ̆n a? Ya, mơ̆n bơni Adai. Lah ueh Kôranh Brah hâu ngăn ngên, Kôranh Brah ăn he geh jŏ ôn he. Đăp mpăn hâu ngăn ngên. He chuat đŏng ôi aơ, lăp tâm nau nhêt sa tâm êp. Jêng khlay ngăn ngên ăp tơ̆ he vay nhêt sa, aơ jêng nau kah lĕ rngôch bân, tâm nau nhêt sa kloh. He Bunong vay kuăl jêng nhêt sa tâm êp, lah ma lah tay đŏng nau nhêt sa kloh, nau tâm kol he đah Brah Ndu, ma mham Kôranh Brah Yêsu Krist. Dăn ăp nơm he, ma sek uănh, nau nhêt sa nê geh ma khư đah nau Kôranh Brah ŭch. Lah ueh Kôranh Brah đŏng, kơi he dua ai nhê măt, mbơh sơm, lor he chuat tâm nau nhêt sa. Sư tâm nê lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Kôranh Brah Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Mông aơ hên gâp ta năp Brah Ndu Mbơ̆, ta năp Yêsu Krist Kon, ta năp Brah Huêng Ueh. Maak hâu ngăn ngên, dâng lĕ mpôl phung kon geh măt ndrel ôi aơ tâm ngih Brah. Ŭch rơ̆ng nau tâm rƀŭn, jêh ri lah êng đŏng nau ŭch rơ̆ng nau nhêt sa kloh. Dăn Kôranh Brah kăp kơl mpôl phung kon, rơ̆ng nau nhêt sa aơ ma nau n'hêl nanê̆ đah Brah Ndu Mbơ̆, tâm kol ma mham Kôranh Yêsu Krist, jêh tâm rnglăp tâm Brah Huêng Ueh. Mông aơ hên ta năp nau mbơh sơm, nhhơr kapŭng kachok ma ti Kôranh Brah. Lah ueh ma Kon khlay Yêsu Krist. Amen. Lor ma he sŏk kapŭng kachok nây, he răk lor nau tâm pă uănh aơ. Jêh ri he, bu nơm geh nau mprơ, he păng dŭm la 37 nau nhêt sa tâm êp. Gay ma he geh ăp nơm bân uănh, răk nau Brah Ndu ngơi nây, nau mprơ, nau tâm pă uănh, la 37, nau nhêt sa tâm êp, gay he uănh ta nây. Tơlah he saơ gâp dăn răk trong mâu treh, he mra răk trong treh, ăp nơm he saơ, he răk ndrel tâm trong treh nây. Gâp hŏ sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah, jêh ri gâp ăn đŏng ma khân may pô aơ. Păng lah: Aơ jêng nglay săk gâp ăn ma khân may. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kachok, jêh lah: Kachok aơ jêng nau tâm kol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Yorlah tâm ăp tơ̆ khân may nhêt sa piăng let aơ, nhêt kachok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khât tât nar păng văch. Pô ri lĕ rngôch bu nơm bunuyh, bu nơm nhêt sa, ăn păng sek uănh êng păng nơm lor, ri mơ păng dơi sa piăng let, mâu lah nhêt kachok aơ. Yor nau nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêh ri ƀa tâm phung khân may hŏ khât jêh. Jêh ri aơ nau Brah Ndu ngơi kah bân, lĕ rngôch geh ma sŏk dơn nau nhêt sa ôi aơ khư, n'hêl nanê̆, ta năp Brah Ndu Mbơ̆, ta năp Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Ta lĕ mâu lĕ bu, gay ma chŏng he, ma lah khan tu he. Gay lah ăp nơm he, ta năp Kôranh Brah, ta năp nơm he. Nơm geh nơm ra đŏng, he păng mâu, gay lĕ păng.